Terutama senina kami Barus mergana ras kaka kami, tuhu meriah pe ukur kami, si kita sada rarasen, sada lingkungen i Santo Fransiskus Asisi Padang Bulan Medan. Jadi, kataken kami selamat man bandu i bas kam pejabuken anakta. Jenda nari kam pe sehat-sehat, Dibata si masu-masu kesehatenndu dingen si mereken rejeki man bandu. Bage ka pe man anak kami Barus mergana ras permen kami Beru Sembiring. Ndai kam enggo ngaloken pasu-pasu i bas Dibata nari, mbera-mbera ertoto pe kami, gelah kam pe banci jabundu kekal, Dibata si masu-masu i bas perjabunndu, terlebih i bas dahinndu kerina. Enda sekali nari kataken kami, si temanndu sada lingkungen lima i bas Padang Bulan nari, selamat kam menempuh hidup baru. Mejuah-juah kita kerina, bujur. I bas berngi enda ngerana ateku sitik man bandu, kam silih kami Keleng Barus bage pe turang kami Beru Tarigan. Pertama lebe bujur sikataken man Tuhan Dibata, sebab aku pe la pernah kuidah bagenda terem nari jelma artis lah katangku ku pesta, bas pestandu enda, reh kami kerina, silih, e maka cukup berbanggalah kam ningku sekali atas kerehen teman-temanta si terjabaten kerina. Bage pe kam man bandu silih kami, turang kami Beru Tarigan, sangap kam pejabuken anak, cawir kam metua, la pe cawir ningen kum kam memang metua. Tapi cawir kam metua sekali nari, bage pe bebere kami, ula kam subak rubak ras anak kami, sehat-sehat kam, jumpa bulan matawari kam duana, ula subak rubak, anakku. Bage cakap bas aku nari, bujur. Jadi, pertama-tama lebe bujur ninta man Tuhan Dibata. I bas berngi enda, aku bangga ngenen impalku Keleng Barus, Aurandu tuhu-tuhu nomor sada, Mpal. Kuakap piga ratus kali pe kerja-kerja i bas kita, sapih-sapih kita, kam si kuidah pe ndai enggo cukup. Jadi reh nina Decot enda, ia rusur kap istilah bas ia senior. Senior enda aku lalap la kuangka. Aku bas aku kebersamaan e saja ngenca. Kebersamaan saja e ngenca bas aku si paling utama i bas lingkup seni. Aku enggo metua adi bas seni, tapi e maka merhat kal aku ngerana. Merhat kal aku ngerana. Jadi, adi lingkungan seni, kalimat senior, junior, e la perlu. Si penting kita kebersamaan, kita sama-sama seni. Bage, jadi gua kin enda, kena pagi metua kang kerina si nguda. Pasti metua. Contohna kam lebe, Pal. Enggo ka pernah bage. Oh, bage malem ka. Jadi, ena me sada kebanggaan bas kami kerina teman-temanndu. I bas kesempatan enda, reh kami kerina, aminna gia umur kami enggo metua, ntah lit ka gia si nguda. Ncidahken keriahen ukur kami man bandu, ras turang kami, bage pe bebere kami, ras anak kami, i bas manteki perjabunna si mbaru. Oke. Jadi, tambahina kalak lebe Arto. Arto tambahina lalap. Jadi, bagenda ia Karo mergana. Aku dah dua dia arah Karo mergana labo kupang, situhuna min anak beruku kam, tapi kalimbubuku nindu rusur bangku. E maka ku ja pe kam kuayak-ayak. Idahndu ka me bage, Mpal. Jadi enda me ia, selamat lebe man bebere kami, ras anak kami. Sehat-sehat kam, ras turang kami. Ersehatna kam tahun 2019, kam pagi rende, aku erkibot. Sabap aku pe beluh ngerkibot. Beluh ka aku rende. Erban lagu kisat. Lang kage pe basing belasi. Jadi enda me kuakap selama aku nggeluh bas seni, enda denga aku ngerana, tapi erkiteken meriah ukur. Maun-maun lewat enggo kuakap tendi enggo Seribu Dolok. Jadi maka lenga aku teruh taneh, mulihken ka ia. Bage. Jadi enda ate kami gelah ula nai pagi laus-laus tendi. La ate kami ernulih-nulih nehken kehamaten, nehken keriahen ukur i bas paksa enda. Sekali nari kami selamat man bandu bebere kami ras anak kami. Malem atendu impal kami ras turang kami pejabuken bebere kami enda. Seh bagi sura-sura kam pe saur metua. Ntah sawirin ge bagi aku. Jenari kupindo lebe man anak Talapeta, tepuk tangan lebe man Keleng Barus. 100 seniman, 105 banna reh. Kurang gang. Tepuk tangan man anak Talapeta. Bujur. Bujur lebe sikataken man Tuhan, meriah kal ukurta i bas perjabun bebere kami, kempu kami, kempu ka sekali. Adina kuidah kerina teman-teman e, adi metua ningen aku pe ras Keleng e labo ndoh-ndohisa. Labo arah kinituan enda. Ertina ibaciken kita ngerana i bas tenah Barus mergana man banta. Ertina bagi kata sastra ndai kesadan arih. Meriah kal ukur kami kerina, ndauh-ndauh kami Berastagi nari ku jenda nakku, lako petunggungken kerja kempu Barus mergana e. Malem kal ate kami, i bas tenahndu nandangi kami kerina. Enggo pe kami metua tenahndu denga, istimewa ka nge man kami pe. Istimewa kal man kami ingetndu denga kami. Makana sangap kam pejabuken kempu kami e bebere mamina, bage pe ras beru Tarigan. Sangap pagi bas jabuna ertuah bayak ia, seh pagi kerina bagi toto sangkep nggeluh, bage pe toto kami kerina teman-temanndu sada dahin. E maka bujur isehken kami man bandu, bujur. Iya, jadi jenda kami mewakili kalak Done enda tua, pelawak ningen e, pelawak enda manusia paling munafik. Sedih pe akapna harus ia idah segar. Jadi, em ia. E maka ningku, kami jenda kam pe selaku teman kami. Jenda mungkin la tehndu kam anak Talapeta enda, termasuk salah sada si mengangkatken kami maka tandai kalak, emkap Keleng Barus. Mindo kami sanga jenda e kami numpang bas gelarna. Enda labo kami mela. Aminna gia gundari ia enggo jarang-jarang ndarat. Selaku kami tim Cot Dogol, jelma si beluh ngataken bujur. Terus terang, tanpa Keleng Barus ras Anita beru Sembiring, lenga bo mungkin tandai kalak kami sanga jenda e. Kami numpang gelar. Numpang gelar i bas Keleng Barus ras Anita beru Sembiring. Jadi, enda kami, lit sifat kami, orang yang besar, orang yang menghargai jasa orang lain. E maka kami asa gundari besar denga rusur adi cit lebah. Jadi, bujur kataken kami man bandu, janah jenda pe, sada nari ngenca kari akap kami, si meriah-riah kami reh ku kam. E perlu ingetndu, sada nari ngenca si meriah-riah. Ingetndu nge. Emkap ulang tahun perkawinenndu ras kaka e, sabap kerina me enggo me kin tua. Jadi sada nari ngenca si meriah-riah kami reh ku Talapeta enda. E maka persadandu arih ndu ras kaka, gelah ban pagi acara, ntah kin pesta perak, pesta emas, ntah kin pe aluminium ntah besi tua kam erbanca. E ia gelahna kami reh, si deban melana e bulit me kin. Melo ka mungkin kap koka, engko ka jenda kerja. Jadi em ia, kam sehat-sehat. Sada lebe perlu tehndu tua, semangat man bandu. Melala denga, melala denga kalak Karo si perlu man bandu. Aminna gia guru nungkun-nungkuni kami, melala denga kami perlu. Enda labo cakap jagar-jagar. Jadi ula kari akapndu adi lanai erdahin Keleng Barus, tambah dahin kami atendu. Enda labo lit. Enda justru kami semakin motu adina la bimbingndu kami, khususna kami dua ras Bejeng. Nah, jadi sehat kam, adi banci lamar bandu jadi camat. Em bas kami nari, apai nari ntah nambaisa? Kam ngedung pal. Ya, ini dengan siapa sih? Candi, Bang. Ada, Bang Ati. Hah? Kam terakhir? Eh, kam ngendi? Oh. Kam gua bayak. Oh. Bujur perpulungen si meriah ukur, cerita masalah Bang Keleng Barus enda kuakap kita erpengidah kerina, enda kuakap sada jadi panuten man banta pekerja-pekerja seni si kita berkesenian. Sebab sidah uga Bang Keleng enda sada pekerja seni si fenomenal, si lit ilahirken i Indonesia enda. E maka kami la gedang, Bang, enggo teh kami uga partisipasindu nandangi kecibalen seni budaya Karo enda. E maka enggo ndai kami arih-arih, termasuk piga-piga enggo lit aku ngerana ras tokoh-tokoh masyarakat Karo, termasuk ras Bang Ngogesa Sitepu ras piga-piga. Adina meriah kari ukurndu ras teman-teman seniman, iban kami ate kami kari sada acara pelepasen kam bas berkesenian erkiteken teh kami kam sada pelaku seni si luar biasa, si mungkin lebih ngasa kami kerina pe. E makana meriah kari ukurndu, iban kami ate kami kari sada acara pelepasen kam bas berkesenian. Labo enda erkiteken ketidakmampunndu, tapi erkiteken kesehatan enda maka sasa. Lebih morahna ate masyarakat Karo kerina, lebih morahna ate kami seniman kerina lanai kam ergendang. Ai maka adi meriah kari ukurndu, kitik-kitik ndai enggo ban kami rambo-rambo panitia, pulung kami pagi seniman e pagi kerina, i ja pagi lit pagi si man cakapenken arih kami pagi ras kam, uga pagi maka mehuli acara enda, enggo ndai rencanaken kami enda i bas Hotel Tiara pelaksananna, pepulung kami pagi kerina tokoh-tokoh masyarakat Karo i bas pelepasen kam bas berkesenian enda. Ai maka arih kita kari Mama Nguda, meriah kari ukurndu, sibentuk panitia inti, arih kita kari ras keluarga ras teman-teman seniman kerina. E pe kari adi meriah ukurta. Enda me kuakap kata bas aku nari Mama Nguda, sehat kam, selamat pejabuken anak, man anak kami pe, jumpa anak dilaki, anak diberu kam, Dibata ingan penggurunndu. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur. Bujur, i bas kesempatan enda, selamat pejabuken anak man teman kami, bage pe seninangku ningku sekali, Keleng Barus ras Beru Tarigan, ras selamat manteki jabu si mbaru man anak kami, Barus Mergana ras Beru Sembiring. Aku labo gedang ngerana, sada ngenca, sangap ertuah bayak kam duana. Bujur ras mejuah-juah bas aku nari. Ya, bujur. E maka gundari, lebe penarune enda, penarune man kam, dekeng, dekeng. Bujur silih. Kami pe enggo berusaha gelarna berkat ku jenda bas acara perjabun bebere kami bage pe ras Beru Sembiring. Jadi, labo min kami gedang ngerana, cuman ngenca mulai jenda nari dunggur jabu bebere enda ras anak kami, sehat kam. Sehat kam ras kaka. Kam pe bebere kami, ras anak kami, enda me temanndu kerina seniman-seniman perlu tandaindu. Ula pagi ntah kami dega menede menggulik metua, ertina jumpa i ja perkuanken kami. Enda me gelarna teman-teman bapandu kerina gedang-gedang wari si ikut bas acara seniman-seniman Karo. Kami enda kerina tandai-tandaindu kami, makana kami ertoto man bandu sehat kam. Bujur. Jadi, enggo nterem kita ngerana mewakili seniman. Aku pe labo kubuluh aku ngatakenca sebagai seniman, ya, tapi la terlepas dari seniman. Jadi man kam senina kami, Keleng Barus, bage pe ras Beru Tarigan, bage pe ras anak-anak, gundari enggo pulung kerina temanta seniman i bas acara perjabun anakta. Jadi man kam Keleng Barus. Posisindu ras aku enggo seri, kita enggo cawir metua. Jadi, adi enggo cawir metua enda, jadilah kita menjadi seorang raja. Jadi maka kita menjadi seorang raja, kam harus menjadi imam dan nabi. Imam dahinna notoken keluarga, notoken anak-anak, bage pe ras kempu kerina, dahin nabi mereken ajar si mehuli. Jadi, bas si enda, selamat kataken kami man bandu ras i bas njabuken anak enda. Jadi, i bas gedang geluhndu, seh asa sendah kubegi ndai ngerana gerak teman-teman. Kam enggo menjadi berkat man kerina manusia, terkhusus man kalak Karo. E maka, kupersembahken ateku sada lagu man bandu, khusus man keluarga Keleng Barus. Ban batu, bere. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Ya. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Hidup ini sudah jadi berkat. Bujur. Teman bapandu sada Ron. Mbue erbagena pemeteh kami kerina. Dahndu, adi kelas rata-rata ningen kerina kami enggo kelas rata-rata, di atas kelas rata-rata. Maka selamat bergabung kam pe dahndu sekolah bas musik me bage. Seniman arti yang sebenarnya adalah orang terwaras di antara orang gila. Maka adi lit idahndu perilaku kami kadang-kadang si la bagi yang biasa, itu memang seniman. Maka harus kasih hargai perilaku seniman di luar dari bas rata-rata. Enda sitik tentang seniman. Maka selanjutna man kam senina kami. Malem atendu nggeluh senina, anakte enggo njabuken bana, ertoto kita, kerina kami teman-temanndu pe, ertoto gelah perjabun anak ras senina permainta, sikap ku lebe, maba keriahen ukur ku bas tengah-tengah jabu ras keluargandu. Tambah-tambah si e, kerehen kami ndai ku jenda sada pe langa lit si sempurna, yakinlah kam bahwa kerina kami di luar dari kesempurnaan, mbue kekurangen iban kami. Tambah-tambah si e man kam kerina sangkep nggeluh, seninangku Keleng Barus si tading bas Talapeta enda, sentabi kami man bandu, bapa nande, turang ras senina. Bage kin nge adi kita nterem, labo kita banci bagi ukur kerina, sitambahi kepe, bage kepe kenari, e maka gelah ula naik gulanta kerina buat bas positifna. Amin. E maka sada nari. Enda me ia kerina kami seniman enda si rate keleng nandangi kam senina kami Keleng Barus. Cara-cara kami nuduhken kekelengen e la seri kerina senina. Deba lit sapu-sapu barana maka tehna keleng ate. Deba beresen maka tehna keleng ate. Me bage dage. Bage. Enda me ia nakku. Jenda nari ku pudi dahndu gelah enggo tehndu bahwa erjabu e seh sedapna. Sedap kal erjabu, e maka dahndu jarang e kalak erjabu, mis ka enggo kedun, enggo lanai na ka. Bertahan ia seh metua, erkiteken seh sedapna erjabu e. Buatndu arti positif, engkai maka sedap erjabu, enggo lit temanndu arih-arih bagi ukurndu. Enda me ia, tambah si e, adi erjabu nakku pas bagi si nukur ikan emas bas tiga. Tatapndu ikan emas e, sikap nge enda sisikna e kerina idahndu pergarana ras pegersingna, maka tukurndu. Enca babandu ku rumah, si mejile akapndu ndai kiskisndu. E maka gulendu, buat terbagasen enggo jumpa ras duri, kerina enda benterken. E maka nakku, nderbih terus ku belakang melala idahndu si mejile man permain, enca jenda kari ku depanna enggo idahndu aslina. Ngasup kita ngaloken temanta e i bas kekurangenna, e maka kataken kita setia. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Enggo cukup erlayas ban bulan enda ndai. Ya, ndi kap, ndi ka? Terus jenda aku ka pe pribadi, pribadi pe atas nama seniman ka nge, mbue bujur sikataken man Tuhan Dibata, i ja i bas pengarak-ngarakna seh ka asa berngi enda. Adi jenda kila ningku saja, ma bage kapndu kila. Sabapna kam kilaku, bengkilaku. Ma bage kapndu Linus. Ih, kam tadingkenndu ka ngaku made. Jenda pe mindo bujur ka aku bandu kila. Sendah kutaken, tanpa dirindu, la seh kuakap aku ngasa sendah. Hasil si cariken marenda ergendang, ngasa sendah kupan kila. Kempundu duana kuliah. Jadi mbue bujur ka kutaken bandu. Ngasa sendah, lenga ipermaluken Dibata aku, i bas kebutuhen, i bas pertolongenndu si mbarenda. Maka sendah ka kutaken mbue bujur, panjang umur kam. Maka aku bereken ka sada lagu nari ka man bandu, emkapken lagu rohani. Enggo radu-radu tobat kita. Lanai lako layang-layang peltep nai ke. Enggo kata-kata Dibata i bas. Ma bage kapndu kila. Aku pe enggo sadar. Enggo peltep. Pas kal serasi man bangku layang peltep. Pelteplah liah-liah. Ma bage kapndu kila. Sada buah lagu dek ku batu. Emkapken, musikna musik si ndai. Kuncina pe bas kunci si ndai denga ka. Aiza kam, ula kam keri. Bandu batu. Maka nanggo ndekah me nda layang-layang peltep ndai ipeltepken. Maka lanai lako, ma bage akapndu. Si lako gundari kata-kata Dibata. Ketika kuhadapi kehidupan ini, jalan mana yang harus kupilih? Ku tahu ku tak sanggup, ku tahu ku tak mampu. Hanya Kau, Tuhan, tempat jawabanku. Ku tahu aku pun tak pernah sendiri, sebab Engkau Allah yang menggendongku. Tanganmu membelaiku, cintamu memuaskanku, kau mengangkatku ke tempat yang tinggi. Kerina lakai. Janjimu seperti fajar pagi hari yang tiada pernah terlambat bersinar. Janjimu bagai sungai yang mengalir, dan ku tahu betapa dalam kasihmu. Kuikut-ikut bagi kam kila, sampe sarjana bandu kerina agiku. Harus kuikutken kam. Semangat buat kila. Bujur. Kata tambahan. Ya, bujur. Bujur sikataken man Dibata. Erkiteken seh enggo bagenda bagesna berngi pe, nterem denga kita pulung bas jambur enda kerina. Terlebih-lebih man bandu kerina, teman-temanku marenda erdahin, temanku marenda erberngi-berngi ku kuta kalak e, temanku rudan, temanku si ayak-ayaken, si tokoh-tokohen, pulung sendah kam kerina bas berngi enda, ku bas kerja enda. Bage pe man bandu, teman kami sada lingkungen, i bas lingkungen lima Padang Bulan. Enggo pe bage bagesna berngi, tahankenndu denga je Bapa Sri. Bujur kataken kami kerina i bas sukut Barus mergana. E maka man bandu kerina teman-temanku, la kepe lit sitik pe kap lulubahna semasa aku aktif ras la aktif. Gundari kartungku lanai aktif. Lanai ngaloken dahin. Erkiteken enggo lukban kesibukenku i kuta enda. E maka lanai pe aku rende, merga denga akapndu pertemanen. E maka bujur kal kataken kami ras nande i beru Tarigan bas kerehenndu kerina bas berngi enda. Tuhu-tuhu Dibata kari ras mulih man bandu ras naruhken kam kerina ku inganndu sekalak-sekalak alu selamat-selamat. Enda nari gia ku pudi, anem gia kuta enda aku tading. Adi kai pe pagi kerja-kerja, subuk si meriah ras si la meriah, i bas keluarga seniman Karo enda, seh pagi SMS-ndu man bangku, usahaken kami, la pagi kami berkat dua kalaksa, sekalak lah gia mewakili nge kami pagi berkat. Usahaken kami nge. Sebab bagi si gelgel denga, adi ndahi kerja-kerja, ngasup denga kami rende maka langa bere dokter. Ai langa bere dokter erkiteken langa meliar kal dilahku enda. Cuman erkiteken enggo kam pulung ndai kerina reh ku jenda, enggo aku pe reh sehatna reh segarna kuakap. Mudah-mudahen jenda nari terus ku pudi alu semangat si berekenndu bas berngi enda, tambah kesehatenku pasu-pasu Dibata. E maka melala kal kataken kami bujur bas kerehenndu kerina. La terulihken kami ngaruhndu e kerina. Bicara kata-kata rega-regai ningen ndai, adi kuakap dayaken pe juma ntah kerina la tergalari aku honorndu bas berngi enda reh kerina. Tapi, i bas sada enda, tuhu-tuhu, kami ras beru Tarigan, ai enggo legup-legup jantung kami bas kerehenndu kerina. Ia nina. Temanndu da nina. Wel man bangku. Reh denga kangkap kerina nina. Reh ningku. Adi seniman Karo enda meherga kal akapna erteman ningku. Cuman sen e pe la kabukakna meherga, adi teman meherga akapna. Adi sen kurang regana siakap. Medegeken. E maka bujur bas kerehenndu kerina Dibata kari naruhken kam kerina ku inganndu sekalak-sekalak. Bage gia, bage pe man bandu teman kami sada lingkungen, lingkungen Santa Maria lingkungen lima marenda, mulih pe kam kari Dibata kari si masu-masu si ngarak-ngarak kam gelah mejuah-juah kam kari seh Padang Bulan Pasar Lima kerina. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bage gia ola lebe kam kari mulih erkiteken senina kami ras Alan Dani Sitepu langa rende. E maka timaindu kari ia rende ras Anta Prima Ginting, ai pe langa. Ai kuinget ndai, Anta Prima Ginting langa rende. Senina kami Alan Dani pe langa rende. Ai lah gia rende timaindu, enggo bage. Bujur ras mejuah-juah banta kerina. Enda enggo perpulung kami ndai tanda ukur kami meriah. I bas wari enda enggo kam pejabuken anak. Janah ola kari nindu belin buena enda, saja enda me tanda ukur meriah bas kerina teman-temanndu, agi-agindu, kami kerina. Lit buena enda terkira ntah 35 maya malah. Aku sen kenca aku teh. Ai maka alokenndu enda. Ai man ketua lah bereken. Adi bereken atena man Linus, setengah kari berena. Oh. Ngongkut kai. Oh, ai. Jadi kita kerina teman meriah ras seniman, si timai lebe Alan ndai rende ras Anta Prima ndai rende, lebe rende maka salami. Sebab adi nggo kari salami mulih ka kari kita. Ha? Gundari saja dagai. Oh, ayo adi bage. Jenda nari kita kerina salami, erputar kita ku darat. Ya, man kam, ya, Sony. Ya, Sony, palu gendang me tuat. Ya, si salami kerina. Ketua Barus mergana ras nande Tarigan. Bage pe anak-anak kerina si tasak sebenar. Bage pe man kam kerina. Umat Katolik lingkungan lima Santa Maria Padang Bulan Medan, radu ras kita kerina dalam misa. Onde kam mulih nina. Orde kam mulih nina.